Ni ebɛ nta wɔ Nuumo Ayi Ko Wulɔmɔ, ni ji Gbugbla Wulɔmɔ, ekome lɛ hu emasɛi. Lɛ hu ekɛ wɔ baana sane gba fioo yɛ ŋmɛnɛ Ŋɔɔ Wa Shɔ. Nuumo, wɔmiiba odɛŋ manye, kɛmiiba Ribri TV akɛ nifeemɔ nɔ. Nyɛnɔ omanye, wɔkɛɛ afi oo afi, afi aya ni eba nyana wɔ fɛɛ. Kpaa fɛɛ kpaa ni wɔgbala fɛɛ aba shwie wɔhiɛ shweshweeshwe. Wɔsɔɔ alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Naagba fɛɛ naagba ni yaaba, wɔwo fɛɛ wɔŋtsɛ efɔŋ. Wɔkɛɛ ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Wɔkɛɛ afi oo wɔyɛ kɛha nyɛ. Yoo, Nuumo, oyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ akɛ Ŋɔɔ Wa Shɔ, mɔ fɛɛ mɔ yaa etsɛmɛi awe aloo eniimɛi awe ni eyaye amɛ afi. Nuumo, mɛni ji sɛɛ yɔɔ mɔ ni oyɔɔ kɛha Ga-Dangme fɛɛ? Kɛha akɛ mamu naa, afi nɛɛ mli nyɛ kɛ Ju, ŋmɛnɛ mɛni ji ogbɛkpamɔ ni wɔkpa yɛ Ŋɔɔ Wa yeli lɛ mli? Ŋmɛnɛ ona aloo onako? Yoo, fioo ni miyɔɔ kɛha maŋ muu lɛ fɛɛ, ni ji Ga-Dangme lɛ fɛɛ, miikɛɛ miiha amɛ fɛɛ afi oo afi ekoŋŋ. Shi afi ni wɔbaatara shi lɛ, eshɛ afi wɔ fɛɛ wɔbaakane be aahu. Wɔkɔ ana wɔtara shi yɛ biɛ nakai. Afi fɛɛ afi ni ji Ŋɔɔ Wa Shɔ, wɔbaabua wɔhe nɛkɛ, koni wɔ fɛɛ wɔna akɛ wɔhe eshɛ. Kɛ wɔna akɛ wɔhe eshɛ ko pɛ, wɔbaana akɛ bɛ naagba ko yɛ he ko. Be fɛɛ naagba yɔɔ, esa ni afo ni ajaje ni akɛjaje. Ni be wɔ fɛɛ wɔmiiwo lɛ akɛ wɔtsɔ esɛɛ nɛkɛ. Etsɛ ekaselɔi, nɛkɛ ekaselɔi fɛɛ ta shi, nɛkɛ amɛkpa sane dani eshi amɛ akɛ oo, miiya miya sɔle. Oo, miji wɔŋtsɛ esu lɛ, midamɔ mli akɛ mi, be ni abaatara shi nɛɛ, mɛi baaŋɔ akɛ Nuumo Ayi Ko sɔlemɔ ha mi. Oo, mi hu sɔlemɔtsu lɛ, miyɔɔ nɔ nɔ nɛ. Bɛ bɔ ni Nuumo yɛ gbɛ kɛ mɛi baaba ŋɔɔ ŋmɛnɛ Ŋɔɔ Wa Shɔ nɛɛ, akɛ Nuumo sɔlemɔ ha mi. Nuumo, bɛ mɔ shi dani kɛ maya, esa ni osɔle oha mi. Shi bo lɛ, bɛ nɔ too ɛ mɔ. Shi ekolɛ kɛ mitee maba, maba ekoŋŋ. Kɛji okwɛ Nuumo masɛi, obaana wulɔmɔ bibioo ko lɛ otee masɛi. Nuumo, ofainɛ miiba odɛŋ manye. Nuumo, ŋmɛnɛ akɛ Ŋɔɔ Wa Shɔ, aha wɔ afi oo afi, ofainɛ, ojɔɔ Ga-Dangme bii fɛɛ. Kɛɛmɔ wɔ nɔ ko. Afi oo afi. Bɛ wɔ Nuumo bibioo kɛɛ, eha wɔ fɛɛ afi oo afi. Ni afi aya ni esa eba nyana wɔ ekoŋŋ. Ofainɛ Nuumo, te ogbɛi? Ofainɛ te Nuumo egbɛi? Te ogbɛi? Nuumo Boi. Bɛ Nuumo Boi kɛ Nuumo Ayi Ko Wulɔmɔ ewo nɔ nɛɛ. Akɛba yi Teshie maŋ mli ko, nɔ ni baashɛ ekoŋŋ, koni akɛba ogbɛ nɔ. Nuumo, oyiwaladɔŋŋ. Dani oba Teshie, baajɔɔmɔ Ga-Dangme fɛɛ. Yoo, miijɔɔ Ga-Dangme fɛɛ, akɛ amɛ fɛɛ amɛyiwaladɔŋŋ. Mi Nuumo Ayi Ko miiha amɛ fɛɛ afi. Kɛ wɔmaŋ nyiɛnyiɛlɔi hu akɛ wɔ fɛɛ wɔha amɛ fɛɛ afi. Be ni wɔbaatara shi wɔfee ekome nɛɛ, wɔmaŋ nyiɛlɔi, amɛ amɛfee ekome aha wɔ oo. Ni nɛkɛ NPP, NDC nɛɛ, amɛ fɛɛ amɛtsa. Tamɔ be ni wɔ fɛɛ wɔbatsa nɛɛ, ni efee fɛo, akɛ kɛ onɔ onyɛmi etɛ lɛ, wɔ fɛɛ wɔmiibi wala, mɔ fɛɛ mɔ, maŋ muu fɛɛ wɔshi mɔ. Oo, eshɛ afi nɛkɛ nɛɛ, wɔnyɛ kpaa, maŋ muu fɛɛ, afi oo wɔyɛ kɛha amɛ, okɛɛ tswa, dani omanye aba oo. Yaa oo, Nuumo, etswa shi eha wɔ. Wɔbaye nɔ fɛɛ, koni wɔbɛtɛ maŋ mli. Nɔ ni eshwɛ ni wɔkɛba nyɛ gbɛ nɔ. Nuumo, wɔmiiba odɛŋ manye. Nyɛba. Yoo, Nuumo, wɔmiikpa bo kɛba Ribri TV lɛ nɔ. Akɛ etsɛ be kɛ bo. Akɛ ŋmɛnɛ Ŋɔɔ Wala Shɔ yɛ Teshie nɛɛ mli. Ŋɔɔ Wala, mɛi pii leee nɔ ni ji Ŋɔɔ Wala. Ani anyɛ gbla mli fioo tsɔ, koni otsɔɔ nɔ ni yaa nɔ yɛ ŋmɛnɛ yɛ shia nɛɛ mli? Yoo, miiha feemɔlɔi fɛɛ afi afi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ hiimeji lɛ ekane be lɛ, ni akɛɛ aha Ŋɔɔ Wala. Kɛ afɔ bo kɛba je nɛɛ mli lɛ, okoji ejwɛ. Otsɛmɛi awe, oniimɛi awe, onaamɛi awe kɛ onyɛmɛi awe. Nɛkɛ wekui nɛɛ amli jɔɔmɔ ji nɔ ni aŋɔɔ haa nɛɛ. Kɛ akɛɛ Ŋɔɔ Wala gbi lɛ, eji gbi ko ni mɛi fɛɛ, he fɛɛ ni abɔ bo ade lɛ, okɛ onane yaawo jɛi. Afi muu lɛ fɛɛ nibii ni hiimeji lɛ tsu lɛ, ni obaaŋɔ shidaa oha amɛ. Kɛkɛ amɛ hu amɛkɛ Tsɛ Ofe lɛ jɔɔmɔ tsu eha bo. Be ni afee ni wɔsɛɛ agbɔ be nɛɛ, okusum aba, ni obanina hiimeji lɛ yɛ shia nɛɛ. Ni wɔkɛɔ akɛ Ŋɔɔ Wala, oba, ni obahe jɔɔmɔ. Mɛi fɛɛ ni kɛ bo yɛ sane ko, aloo bo kɛ mɛi yɛ sane ko lɛ, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ obanina onyɛmi ni ofua lɛ atuu pɛ, nɛkɛ ekomefeemɔ suɔmɔ nɛɛ, tsakpaa nɛɛ, wɔmiitsa nɔ kɛya. Hewɔ enɛ ji Ŋɔɔ Wala ni daa afi lɛ Gamɛi bɔɔ mɔdɛŋ akɛ eba amɛwala shihilɛ mli. Ni no eko yaa nɔ yɛ Teshie Ayiku We. Leebi nɛɛ nyɛbanina wɔ nɛɛ. Yoo, belɛ nɛɛ, bɔ ni nuumo lɛ yɛ biɛ lɛ, kɛji oba Teshie nɛɛ mli lɛ, eyɛ fɛo naakpa ni wekumɛi, nabii fɛɛ babua amɛnaa, ni amɛŋɔɔ wala. Shi yɛ nuumo, blema wɔna wala kɛ shi kɛ akɛ ŋɔɔ wala bɛ, afo sɔŋŋ ni akaiɔ mɛi ni gboi yɛ gɔɔmɛi. Akɛ ji bɔ ni mɛi komɛi ha wɔnu shishi. Ani nakai nɔ ko yaa nɔ lolo, kɛ akaiɔ mɛi ni gboi, blema ko lɛ hu? Efeɔ akɛ lɛɛlɛŋ, Adebɔɔ su tsɔɔ akɛ, wɔ mɛi ni wɔtara shi nɛɛ, mɛi komɛi kɛ wɔ ba biɛ, amɛshi wɔ amɛtee. Ni wɔŋmɛlɛtswaa nɛɛ amɛkaimɔ yɛ wɔjwɛŋmɔ. Shi nɛkɛ yaafo ni akɛkaiɔ amɛ nɛɛ ebe eho. Nɔ ni wɔtsɔɔ ji, wɔ mɛi ni ashi ni yɔɔ wala mli nɛɛ, wɔbabua wɔhe naa, koni ekomefeemɔ ahi wɔteŋ. Kɛ naagbai bibii yɛ wɔteŋ yɛ biɛ, wɔkwɛ ni wɔjaje. Hewɔ etsɔɔ suɔmɔ be ko kɛha wɔ, ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe ahi jogbaŋŋ. Wɔnuumo oyiwaladɔŋŋ, bɛ wɔnaagbee wiemɔ, wɔbaasumɔ ni nuumo ŋmɛnɛ Ŋɔɔ Wala Shɔ nɛɛ, wɔbii pii ekɛkai maŋsɛɛ, amɛleee nɔ ni ji amɛba. Wɔbaasumɔ ni owo amɛ ŋaa, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ afi agbɔ kɛyanina amɛ, koni amɛnyɛ ni amɛkɛ amɛnane aba wɔshia. Oyiwaladɔŋŋ lɛɛlɛŋ. Kɛ nyɛbaanu he leebi nɛɛ, taflatsɛ, kɛ obaje biɛ nɛɛ, mɛi babaoo yɛ biɛ. Shi jeee wɔbii kɛ wɔnyɛmimɛi fɛɛ eshɛ biɛ. Mɛi komɛi yɛ maŋsɛɛ ni naagbai bibii komɛi ahewɔ amɛnyɛko amɛba. Wɔŋkai amɛ akɛ, kɛ afi nɛɛ ni hegbɛ yaba, wɔsɛɛ agbɔ amɛto amɛgbɛjianɔtoo jogbaŋŋ, koni amɛbanina hiɛgbele ji yɛ, amɛha amɛsɛɛ fɛɛ, ni amɛbi amɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ amɛjaku. Ejaakɛ blema be biɛ, gbɛjianɔtoo ni ka shi nɛ. Hewɔ maŋsɛɛbii fɛɛ, Gamɛi ni tee maŋsɛɛ fɛɛ ni nyɛko aba hu, wɔŋwo amɛ ekãa akɛ, wɔsɛɛ agbɔ be nɛɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ amɛto amɛgbɛjianɔtoo jogbaŋŋ, ni amɛkɛ amɛnane abawo amɛtsɛmɛi ashia, koni jɔɔmɔ ni fɔtiɔ kɛjɛɔ biɛ, amɛ hu amɛyi ashɛ gbɛ. Yoo, bɛ wɔ fɛɛ wɔyiwaladɔŋŋ. Taakɛ bɔ ni mikɛɛ bo akɛ, ŋmɛnɛ Teshie fɛɛ mli akɛ Ŋɔɔ Wala Shɔ. Ayaya shia shia mli, afee ekome, asaa amɛteŋ. Wɔbɛ wɔyɛ Nii Nuumo Ayiku We, aloo Nii Ayiku We, Gbugbla Ayiku We, Fakɔyi, ni mɔ ni wɔkɛwieɔ ji wɔ acting atɔfotsɛ, Teshie fɛɛ accountant, lɛ ji mɔ ni wɔkɛwieɔ nɛɛ. Enɛ wɔbaaya mli koni wɔkɛ mɛi enyɔ kɛ mɛi etɛ ko ana sane gba. Bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ lɛ, mɔ kɛ oyɛ shɛɛ ko lɛ, koni okɛha omaŋsɛɛbii, Nuumo, wɔmiiba odɛŋ manye. Manye aba. Akɛ ŋmɛnɛ Ŋɔɔ Wala Shɔ. Wɔna akɛ otsi oba, otsɛ maŋ we lɛ mli. Wɔmii nɔ yɔɔ kɛ bo kɛha Ga-Dangme bii fɛɛ. Miikɛɛ Ga-Dangme bii fɛɛ akɛ, wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Ni wɔkɛye wɔbua wɔshiaŋ jɛi, ni wɔshiaŋ jɛi aya nɔ pɛpɛɛpɛ, ni wɔsɛɛ agbɔ wɔbata shi nɛkɛ nɔŋŋ, ni ana wɔ fɛɛ. Tswa manye aba. Wɔ papa kɛɛ shi ebi koni wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Shi mile akɛ shi wɔnyɛmimɛi komɛi esa amɛye wala diɛŋtsɛ, mɛi komɛi etsɛ fine diɛŋtsɛ, wɔbɛ hu, wɔbɛ amɛ afi oo afi. Afi naa akpe wɔ. Kpaanyɔ anina wɔ. Miiŋa maŋbii fɛɛ afi oo afi. Afi aba nina wɔ. Nakai afi nɛɛ, eshishi ji, edi bi kubi ko ete shi. Shi ni mɔ damɔ naa, nyɛkɛ ŋmɛnɛ, nɔ fɛɛ nɔ tee nɔ yɔɔ. Esɔ mɔ ja kɛ, edi mɔ naa lɛ nɛɛ, kɛ nakai nɔ. Ni mba ni wɔ biɛ, sumɔ, afee wɔ diɛŋtsɛ wɔnii. Wɔsumɔ wɔhe, wɔfee ekome. Be kɛ bi, be kɛ nɔmɔ. Esoro mɔ bɛ he, e-pay school fees, eha chop money. Maami kɛ fai, nɔ fɛɛ nɔ ni eba, aŋmɛɛ he, ni wɔyɔɔ hiɛ. Miiba nɔyaa, nɔyaa, jɔɔmɔ, wala, kɛ shade kpakpa, eha wɔ Teshie maŋbii fɛɛ. Afi be nɛɛ, wɔhi shi. Nii kpakpa ni wɔtaoɔ wɔha Teshie fɛɛ, ebakpele wɔhiɛ. Tswa, ni omanye aba. Yao, yao, yao. Bɛ wɔ Honorable, afi oo afi. Honorable Nii Ayiku Onu nɛ. Ekɛɛ wɔ fɛɛ afi oo afi. Afi, ya nɔ mana wɔna ka nɔ. Shi kome ko wɔkɛ wɔnyɛmimɛi komɛi ni ji Gbugbla fɛɛ secretary, lɛ etsɛ baatsɛ gbɛ, koni etsɔ emli tso, kɛ nibii ni yaa nɔ Gbugbla mli afi nɛɛ mli. Nyɛmi nuu, wɔmiiba odɛŋ omanye kɛ afi oo afi. Afi aya aba nina wɔ. Afi be nɛɛ wɔhi shi nɛkɛ nɔŋŋ. Aloo te diŋ wɔkafo wɔteŋ. Wɔkɛɛ ka akɛɛ, aloo ka ana wɔ akɛ Gbugbla, aloo maŋbii ni wɔkpe akɛ Teshie bii, fɔmɔ mli bii. Mi mɔ ni yɔɔ mli nɛɛ atsɛɔ mi Davis Mama Martey Fire. Gbugbla fɛɛ assistant secretary ji mi. Ni program fɛɛ ni ona ni afeɔ yɛ Gbugbla, wɔhiɛ yɛ mli jogbaŋŋ. Wɔ fɛɛ wɔwamɔ ji akɛ Teshie ekɔ mama kpakpa ni ebu. Wɔ fɛɛ wɔkpe kpamɔ akɛ, wɔ fɛɛ wɔyɔɔ mɔ kɛ akɛ, ka akɛ efee ekome. Wɔkɛɛ akɛ shi, Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ eha ni edromɔ afa yɛ wɔnɔ. Afi be nɛɛ, nɛɛ shi afi be nɛɛ, wɔmiisumɔ akɛ wɔ fɛɛ kɛ aba Teshie fɛɛ shia mli lɛ, omanye, omanye nɔ. Mɛni na wɔ, wɔmiibi dromɔ wulu kɛha Gbugbla, wɔmiibi dromɔ wulu kɛha Teshie maŋtsɛ muu fɛɛ. Wɔgbɛkpamɔ ji akɛ, this time around, nɛɛ shi lɛ, mɔ ko, police ko baaa maŋ mli lɛ, soja ko baaa maŋ mli lɛ, maŋ mli baaka shi diŋŋ. Ni aye Hɔmɔwɔ yɛ hejɔlɛ naa. He fɛɛ ni naagba yɔɔ, wɔsɔlemɔ kɛ wɔshwemɔ ji Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ebadamɔ mli, ni eha ni ekomefeemɔ aba jɛi mli. Midamɔ Nii Maŋkɛ Oboba We wekutso muu fɛɛ naa akɛ secretary. Ni miibi dromɔ kɛha wekutso muu fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ, mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, ni amɛjɛ Nii Maŋkɛ Oboba We, wɔmiibi dromɔ eha amɛ akɛ dromɔ ni wɔbaana yɛ shia nɛɛ, eko enina amɛ, he fɛɛ ni amɛyɔɔ. Nyɔŋmɔ dromɔ diɛŋtsɛ enina mɔ fiaa mɔ, ni egbele gbɛ eha mɔ fiaa mɔ. Nɛɛ shi wɔshia baayi fe nɛkɛ. Nɛɛ shi lɛ, atswa mɔ ko nɔ ko, nɔ ko happen. Wɔgbɛnɛ akutso ahũ bɛ ni wɔ akutso yɔɔ, ebaama shi po fe nɛkɛ, ni mɛi baana akɛ nɛɛ Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ efee. Nyɛtswa ni omanye aba oo. Yao, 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 yao. Miiba nyɛdɛŋ omanye. Mi hu shwee kɛ ŋaawoo pɛ ji mi, atsɛɔ mi Nii Kotey Brempong the fifth, esɛɛkwɛlɔ. Eji Nuumo Maŋtsɛ ni ta shi lɛ, esɛɛkwɛlɔ ji mi yɛ Okyere Kɔmfo. Mi ŋaawoo fioo ni yɔɔ pɛ ji, miiba wala miiha Teshie akutsei kpawo fɛɛ akɛ, nti ni yɔɔ Teshie maŋ nɛɛ mli lɛ, wɔmiiba Yesu Kristo dromɔ ni ebakpala fɛɛ yɛ maŋ nɛɛ mli. Bɔ ni afee wɔsɛɛ afi lɛ, nɔ ni ba maŋ nɛɛ mli nɛɛ, eko akaba dɔŋŋ. Akutsei enumɔ ni yɔɔ Teshie fɛɛ, miiba Yesu Kristo dromɔ, eshwie mɔ fɛɛ mɔ nɔ. Haomɔi, naagbai ni ba fɛɛ, wɔmiitswa fɛɛ kɛya sɛɛ. Yoo, adetsa dɔŋ miiha wɔ. Ni wɔsɛɛ afi lɛ, be ni wɔbaaye afi lɛ shi, wɔna ŋɔɔmɔ kɛjɛ shishijee kɛyashi naagbee. Nyɛyiwala dɔŋŋ. Ofainɛ omanye aba oo. Atsɛɔ mi Nii Sasraku. Miiwo oblahii kɛ oblayei fɛɛ aŋaa akɛ wɔmiikpa amɛ fai. Wɔkɛ miishɛɛ aye afi lɛ. Mɔ ko akaha ni mɔ ko laka lɛ. Onukpa ko akalaka gbekɛ akɛ eyaafee nɛ. Kɛkɛ bo oblanuu lɛ loo oblayoo lɛ, bo onyiɛ sɛɛ, bo miiwo ohe ŋaa koni wɔkɛ miishɛɛ aye afi lɛ. Nyɛyiwala dɔŋŋ. Ajaa Kele Ayiku, Ajaa Okumi, Ajaa Jukura Ayiku, Ajaa Osabu, kɛ Soo Ajaa Dikpele, kɛ aye afi ata. Wɔ kɛ aye afi ata. Ni wɔjaa wɔji nɛɛ sɛɛ abaakpe yɛ, lɔ mɔ fɛɛ kɔlɛ kɔ bi yɛ maŋsɛɛ. Ni eye sɛkɛ kɛlɛ aba lɛ abaakpe. Afi oo, afi. Afi abanina wɔ. Wɔnyɛ nina wɔ. Wɔfee moomo. Wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa. Esu eji alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Alɔnte baafo wɔteŋ, efee alɔnte yɛŋ futaa. Ni wala afee wɔnɔ, ni wɔya fee wɔnɔ. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ, wɔje fɛɛ lɛ kɛ. Akɛ indi ni afi kɛ ama. Shi akɛ ko bɛ feemɔ, no mli wala yɔɔ. Miikpa nyɛmimɛi fɛɛ, Ghanamɛi fɛɛ fai. Kɛtɛ kɛtɛ fɛɛ fai akɛ lɛɛlɛŋ. Wɔle bɔ ni wɔtee lɛ afi nɛɛ mli. Last year, wɔle akɛ hela ko ma wɔ kɔŋ eba. Wɔ afi lɛ, wɔnyɛɛɛ wɔye jogbaŋŋ. Shi afi nɛɛ, lɛɛlɛŋ nyɛ. Wɔkpiti kɔŋ. Lɛɛlɛŋ wɔbaashɔ kɔŋ. Tso ko tswa abɔ ko, tɛ ko tswa abɔ ko. Polisi ba maŋ mli, landguard ba maŋ mli. Ŋmɛnɛ ŋɔɔ wɔbaashɔ nɛɛ lɛ ŋwɛi. Lɛɛlɛŋ wɔfee lɛ fɛɛ fɔ. Wɔ dromɔ naa. Polisi ba mli ŋwɛi. Landguard bɛ mli ŋwɛi. Okɔ tswa tso. Okɔ tswa abɛ. Akɔ shwie shi. Ŋɔɔ naa wa. Esɔ pɛ ji. So ale kɛ, wɔtswa vɛs. Nakai nɔŋŋ wɔkpele ni wɔle jɛkɛ ni efɔ wɔyitso anɔ. Ni ejɔ wɔ, wɔna fɛɛ be ni wɔmɔ wɔnyɛ maŋ mli. Ni nyɛ naa nɔ, mɛni nɔ ko ba ŋwɛi, lɛɛlɛŋ kɛ sa vɛs ŋwɛi, lɛɛlɛŋ nɔ ko nɔ ko nɔ ko kaba. Ni Hɔgbaa, kpaa faa ŋwɛi. Be kɛ be nɛɛ fɛɛ lɛ wɔya wɔpia mli, akɛ wɔ wulɔmɛi fɛɛ wɔya wɔpia wɔsɔleɔ. Nyɔŋmɔ hu bo wɔsɔlemɔ toi, akɛ miikpa wɔnyɛmimɛi fɛɛ fai. Ni wɔ fɛɛ kɛjɛ shwɛ kɛ lɛ ŋmɛnɛ ni yɔɔ afi fɛɛ akɛ. Mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko kashwie la shi. Wala kɛ afi nɛɛ, afi jeee ni ashwie la shi. Shi akɛ miishɛɛ kɛ ekomefeemɔ. Nakai yeɔ afi yɛ. Nɔ miikpa wɔnyɛmimɛi fɛɛ fai. Ni Hɔgbaa nɛɛ, kpaa ni abaafa nɛɛ. Wɔfa kɛ dromɔ, kɛ dromɔ. Wɔna fɛɛ lɛɛlɛŋ hu. Gbɛkɛ naashi ŋwɛi. Nɔ ni etee nɔ. Gbɛnla. Kɛ shɔkulemɔ. Lɛ kɛ ko kaba. Wɔje bɔ wɔye afi lɛ. Ni wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Maŋbii ni yɛ maŋsɛɛ. Ni amɛshwie akɛ amɛba. Ni amɛnu ntinti. Akɛ anu kɛ nibii ni amɛnyɛ amɛba. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Lɛ amɔ wɔtswa mli. Ni wɔ ekomefeemɔ. Kɛ wɔjɔɔmɔ kɛ nilee. Wɔna fɛɛ ni wɔte shi. Wɔma maŋ kpakpa ni wɔyɔɔ, ni wɔnyɛ wɔkɔ wɔbu. Koni be ni wɔniimɛi, wɔnaamɛi yɔɔ, ni ajɔɔ maŋ, ni aba ni aye afi, ni agbe wɔnaa, ni kɛtee lɛ agba yaa. Wɔna fɛɛ lɛɛlɛŋ, wɔsɛɛ afi lɛ ŋwɛi. Fɛɛ amɔ eba lɛ kɛ nɔ, wala afee wɔnɔ, yoomo afee wɔnɔ. Mɔ ŋwɛi, shi yoomo ni kɛha wɔ Ghana maŋ muu fɛɛ ji, wɔle akɛ mɔ wa akɛ eyako. Shi eyɛ. Mɔ ni miwieɔ nɛɛ, migbɛi ji Nuumo Klan, Teshie Klan wulɔmɔ. Miikpa wɔ fɛɛ wɔfai. Ni be ni amralo lɛ kɛɛ, wɔye nɔ. Wɔna fɛɛ lɛɛlɛŋ, hela ni yɔɔ maŋsɛɛ, eko kaba maŋ nɛɛ mli. Wɔ fɛɛ wɔye nɔ jogbaŋŋ, like sanitizer kɛ nose mask nɛɛ. Wɔbɔ mɔdɛŋ wɔye nɔ. Mi eka ko bɛ, jeee hela po hewɔ. Shi wɔle akɛ shikpɔŋ nɛɛ jɛ muawa ko ba, jɛ shikpɔŋ ko ba. Ni miifutu kɔɔyɔɔ mli, ni miifutu wɔ mli, ni wɔ wɔhela. Nɔ kɛ wɔkɛ bu wɔnaabu lɛ, nakai nɔ ko afee okadi ko ya wɔ, ni ebaakɔla wɔ, ni ebaahiɛ wɔ. Agbɛnɛ wɔle akɛ hand sanitizer, wɔle akɛ kɛ omɔ shinaa bu lɛ, ni muawa ko bɔ lɛ. Ni muawa nyɛ bɔ lɛ, onyɛ kɛ yɔ, kɔ fɔ lɛ bo je. Wɔmiikpa nyɛ fai. Samla kɛ hand sanitizer, wɔ fɛɛ wɔ use. Lɛ pii ko ni mawie. Wɔtswa shi, wɔna fɛɛ ni Nyɔŋmɔ ni tsa fɔ ni mɔ. Tswa, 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 tswa omanye aba. Wɔje wɔgbɛ ko bɛ. Tswa omanye aba. Wɔmiikpa nyɛ fai. Afi nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔsɔle, wɔkpa kpeji wɔfai. Wɔsɛɛ afi be nɛɛ, wɔfee bu, wɔye Gbo, wɔye Gbo. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Kɛ wɔje bu, wɔje nu. Wɔye nu, wɔnu, wɔkɔja nɔ ajɔ wɔ. Wala afee wɔnɔ, nɔ afee wɔnɔ. Tswa omanye aba. Nuumo, wɔmiiba, ode manye. Manye aba oo. Oyɔɔ tɛŋŋ? Yoo, ona wɔyɛ jogbaŋŋ, ni bo hu oyɔɔ tɛŋŋ, Nuumo? Miyɛ jogbaŋŋ ee. Bɛ afi ee, afi. Afi naa akpe wɔ fɛɛ. Onipa jɔ anina wɔ fɛɛ, ni wɔfee moomo. Wɔsɛɛ Gbo be nɛɛ wɔtra shi fe nɛkɛ. Ni wɔna shika ni wɔna nilee kɛ nɔ fɛɛ nɔ agbo agbo. Wɔmiida maŋ fɛɛ shi. Amɛyiwaladɔŋŋ. Agbɛnɛ. Agbɛnɛ, Nuumo. Yɛ shigba mli wɔna wɔle akɛ shi, kɛjɛ Ju akɛ agbɛ, kɛjɛ Jufɔ. Kɛ ŋmɛnɛ leebi nɛɛ kɛ oba Teshie maŋ nɛɛ mli akɛ wɔnuɔ akɛ tu kɛ tɛ jɛ kɔɔyɔɔ mli. Shi kɛ wɔnu wɔkwɛ, nakai nɔ ko bɛ mli nakai. Yɛ shigba mli nɛɛ wɔbii pii eka maŋsɛɛ, amɛnyɛɛɛ ni amɛbaye ŋmɛnɛ ŋɔɔ wɔshɔ nɛɛ. Mɛni shɛɛ yɔɔ nɔ yɔɔ kɛha Ghana gbekɛbii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ. Kɛha wɔsɛɛ afi kɛ dromɔ fɔ yɛ ha amɛ. Yoo, kɛ mɔ bɛ fɛɛ akɛ, wɔmiida amɛ shi babaoo. Wɔ Gbugbla nɛɛ, wɔna oblahii amaŋtsɛ, ni gbɛjianɔtoo ni ehiɛ, kɛ maŋ fɛɛ ji esɛɛ, maŋ fɛɛ baana hejɔlɛ. Loo wɔ gbɛjianɔtoo ni wɔto yɛ wɔ Gbugbla nɛɛ, be ko be ko baaa. Sane ko kwraa baaa, omanye sɔŋŋ, nyamɔ sɔŋŋ, wɔkɛyɔɔ kɛbashi bianɛ. Nɔ ni nɛɛ Gbugbla lɛ ejɔ, ejɔ. Nɔ ko nɔ ko bɛ biɛ wɔyeɔ afi lɛ kɛ mlijɔlɛ. Oo. Oyiwaladɔŋŋ. Wɔnuumo yiwaladɔŋŋ. Nuumo kɛɛ ejɔ, bɛ Gbugbla akutso lɛ mli jeŋ fɛɛ jɔ wurudu kɛ omanye sɔŋŋ. Hewɔ nɛɛ wɔyɛ biɛ ni akutso nɛɛ shwɛ fɛɛ lɛ hu amɛfee ekome koni wɔsaa afi benɛ, wɔ afi lɛ aŋɔɔ jogbaŋŋ. Wɔbaatsɛ amɛ kɛ wɔnyɛmimɛi enyɔ ko ni amɛ hu amɛbashade eha wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ. Naa wɔ, afi oo afi. Afi aba ni naa wɔ. Wɔye ti gbɛ fɛɛ fɔ wa diɛŋtsɛ, oblayoo fioo ko nɔ 18 years. Wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa. Kpaanyɔ anina wɔ momo. Wɔsaa afi benɛ. Wɔdara, ni wɔmia lɛ, ni wɔshwere, ni wɔya nɔ. Wala ee wala, wala ee wala, wala ee wala. Yoo, nakai nɔŋŋ, nakai nɔŋŋ kɛ amɛ awo, akɛ afi lɛ wɔŋjamɔ ni. Shi kɛ okwɛ mli aa, ona akɛ shi ŋmɛnɛ Ŋɔɔwala Shɔ, osɔfo ko yɛ, eba tsɛmɛi ashia. Ɛɛ, osɔfo ba nɛ. Afi oo afi. Afi naa akpe wɔ, kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee momo. Kpaafee kpaa ni wɔgbɔlɛ ba shi wɔyi. Kɛ wɔtako kpaa, ekpe wɔ biɛ naa. Kɛ ona blɛmɔ ma yɛ mfutaa, wɔje bo, wɔje nɔ. Wɔye wɔnu, wɔkpeji ajɔ. Nyɛmɛi awala, tsɛmɛi awala, bii awala, hɔ awala. Ataa akpe wɔ nɔ bɛ mli. Gbugbla naa ejɔ. Wɔkɛ shade kpakpa miiba. Yoo, omanye fɛɛ hu anyiɛ wɔsɛɛ. Yoo, wɔsɔfo yiwaladɔŋŋ, shi yɛ shi ba mɔ sɔfo. Esa akɛ amɛya sɔlemɔ. Wɔ amɛye afi. Ŋmɛnɛ shɔ nɛɛ esa ni kɛ oya tsɛmɛi awe. Eya, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ kɛha wɔnyɛmimɛi bii ni kɛɛ amɛkɛ amɛhe wooo shia nifeemɔ mli. Amɛkɛ amɛhe wooo wɔkusumfeemɔ mli. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ kɛ amɛ ha mɔ? Ɛɛ, bɛ tsɔɔ akɛ amɛjɛɛɛ Israel akutso lɛ mli. Jeee Israelbii ji amɛ. Mose wolo ni ji etɛ, yitso 25. Kɛ okane jɛmɛ, Israelbii lɛ amɛtee tsɛmɛi ashia. Nakai nɔŋŋ yɛ wɔshi ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ. Nakai maji gbɛmɛi, jeee Kristofoi ji amɛ. Ni amɛleee Baibol lɛ mli. Yesu Kristo ni afɔ lɛ, akɛ lɛ tee tsɛmɛi ashia, ni ajie lɛ kpo. Enɛ hewɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni okɛɛ Kristofonyo ni ji bo, ni oyaaa tsɛmɛi ashia, ogba jwɛi. Hewɔ afi nɛɛ, mɔ kɛ oyaaa tsɛmɛi ashia, bɔ mɔdɛŋ, wɔsaa afi lɛ, ni wala fi onɔ, ni oya tsɛmɛi ashia. Ejaakɛ ŋmalɛ pɛpɛɛpɛ. Mɔ ni to nɛkɛ Ŋɔɔwala Shɔ nɛɛ, atsɛɔ lɛ Jefta. Nɛkɛ Jefta nɛɛ, lɛ ji mɔ ni bato Ŋɔɔwala Shɔ shishi. Ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Yɛ shiwoo ni ewo, yɛ enibii feemɔ hewɔ. Enɛ hewɔ, Ŋɔɔwala Shɔ akɛkaneɔ mɛi. Yɛ Luka sanekpakpa, etsɔɔ wɔ akɛ, Ŋɔɔwala Shɔ akɛkaneɔ mɛi. Ni mɔ fɛɛ mɔ, ni eko lɛ, olaaje, loo otee maŋsɛɛ shɔŋŋ lɛ, esa akɛ oba shia. Yoo, ba we, wɔnaa kane bo, yɛ wɔkui anaa. Yoo, enɛ hewɔ jeee tɔmɔ ni, jeee wɔŋjamɔ hu ni. Yoo, bɛ bɔ ni wɔtsɛ ewie tsɔɔ akɛ shi bɛ wɔ afi lɛ diɛŋtsɛ, krɔŋŋ yɛ Baibol lɛ mli. Yoo, bɛ wɔkɔ mɛi enyɔ nɔ. Yɛ shi ba mli. Aya kɛ aba wɔ kpãa la ko ni wɔkasumɔ shi fioo biɛ nɛɛ. Yoo, onyɛ nu ogbɛi, yaa nɔ kɛ lala aba. Atsɛɔ mi Tayo Amakɔe. Fada awɔ te. Yoo. Tswa omanye aba, okagbe ayi. Tswa omanye aba, okagbe ayi. Tɔ bɔ ni wɔsɔfo ewie. Wɔkɛɛ, afi eshɛ. Ni afi lɛ kɛ eshɛ, abua, yɛ kuku amɛ. Wɔkɔ, wɔkɔ kpee, kɔmɔ wɔkɔ kpee, kɔtɔŋkrɔŋ, wɔbɔle ni wɔshɛ wɔkɔ kpee. Aa, wɔbɔle ni wɔshɛ wɔkɔ kpee. Ani wɔbɔle ni wɔshɛ wɔkɔ kpee. Wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Wɔbabua wɔyɔɔ shi wɔkɔ kpee. Kɔtɔŋkrɔŋ, wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Ni wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Aa, wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Kɔtɔŋkrɔŋ, wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Aa, ni wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Aa, wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Kɔtɔŋ, ni wɔbɔle ni wɔshi wɔkɔ kpee. Kɔtɔŋkrɔŋ, wɔbɔle ni wɔshi. Afi, afi aba ni naa wɔ. Wɔye Gbo, wɔye Gbiɛnaa. Mɛi ni kɛ sɛɛ, maŋsɛɛ fɛɛ, amɛba. Afi be lɛ, wɔkɛ lɛ wɔyi. Ni akɛ nyɛmi tsɔɔ nyɛmi. Naanyo le naanyo, ekɛfee fine. Wɔteŋ sɛɛ nɔmɔ bɛ. Wɔmɛi ni kɛ nɔmɔ ta eji lɛ. Wɔ Gbugbla tɔ bɔ ni nɔmɔ yɛ. Wɔkusum ekpe yɛ. Wɔbɔle ni wɔshi. Yoo, bɛ ablade bii, wɔyiwaladɔŋŋ shi kome ekoŋŋ, atsɛmɛi lɛ hu, amɛyiwaladɔŋŋ akɛ ni wɔba. Amɛgbele amɛfijamɔ aha wɔ. Ni amɛha wɔna nibii fitsofitso, fitsofitso. Akɛ, nibii ni oleee lɛ, kɛji otsɛ omɛ kɛkɛ, obaanyɛ ni ole. Yoo, bɛ ni afi oo. Yoo, bɛ ni afi oo afi. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Wɔsɛɛ be nɛɛ wɔyi shi nɛkɛ nɔ momo. Aloo tɛ di ko akafo wɔteŋ. Nɔ fɛɛ nɔ baaba, lɛɛlɛŋ, wɔkanebii fɛɛ, eshɛ afi. Bianɛ wɔya shia we. Amɛkane kpaa ji yɛ bianɛ. Hewɔ kɛ obaanu wɔhe, wɔya shia we. Mɛni wɔkane kpaa. Wɔkɛtswa, no mɔ ni kpaa jɔ. Yao, bɔ mɛni nɔ nɛ ji Nii Okpɛlɛ. Akpa we, akpa we, mɛni we. Afi oo afi. Afi aya ni ena wɔ. Mɔ tɛ ni yɔɔ tɛŋŋ? Wɔ jogbaŋŋ, ŋmɛnɛ wɔle nɔ ni afi aya bianɛ shi akɛ. Wɔkɛ lɛɛlɛŋ lo. Akɛ kɛ yɛ jɛ fɛɛ, tutu atswa. Wɔta shi, etswa ko lolo. Wɔkɛ lɛɛlɛŋ lo, aloo jeee lɛɛlɛŋ. Ofainɛ, eji anɔkwale. Nɔ ko yɛ ni kɛ fɛɛ na ka futu fa yɛ fioo wɛ. Dani anu akɛ nɔ ni yaa nɔ. Shi Yoo, beni yasi ba mi. Wɔ kane ŋmɛ bibii yɛ maŋsɛɛ. Eko ma Ablotsi sɔŋŋ ni amɛnyɛ ni amɛkpɛ afi nɛɛ. Ba Shade, tɔrɔ ŋa. Kɔnɔ wa mɛ ŋa, kɛ wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Kɛ ayi yɛ, amɛbaye eko. Oo yoo, oo Shade, Shade lɛ ni ba bi mi ya mɛ. Ejaakɛ, amɛtee, amɛfa, ba bi lɛ nɛɛ kɛ bɔ tsu, oo yee. Bra mi ta ma tsu, kɔnɔ mɛ ba. Yoo, wɔsɔle wɔha amɛ. Ni nakai nɔŋŋ ele ana akɛ ba ni, akɛ mɛni, mata za fɔ de yɛ. Nakai ele eko esa mi kɔkɔɔkɔ. Ejaakɛ, amɛle ni na ma ye. Ya amɛ ma mi. Yoo, wɔ mɔdiji fɛɛ, mɔdiji ni yɔɔ Ablotsi. Ni mɔ ha ni, nakai ni yɛ wɔ fɛɛ mi. Esa, ya, wɔye ko mɔ ko ni. Yoo, mi fa ma yi so jogbaŋŋ, wɔsɛɛ afi ɛ. Na ma kpe ko jogbaŋŋ. Yoo, tsa, yoo, ma ya ba. Yao, baba, no ba ira no. Se ba yo. Onu lɛ lɛ ti mɛni wɔna ni asuma. Afi oo afi, afi aya ni eba ni ena wɔ. Wɔye kpo ni wɔye kpo yɛ naa. Naa, wɔ kpaa shwɛ wɔyɛ. Wɔ mɛi ni ba sɛɛ kpo nɛɛ, yoo, adɛŋ tsa fɛɛ lɛ amɛ. Naa mɛi ya. Fa, yoo, ma ya ba. Yao, wɔ ma mɛni ko ajɔ wɔ adɛŋ tsɛ. Wɔ ma mɛi adɛŋ tsɛ. Lɛ hu eba Shade tsu nɔ, eshwɛ wɔ fɛɛ wɔnɔ. Bɛ wɔkane lɛ. Wɔya mli yɛ wɔna wɔnyɛmimɛi komɛi nɔ mɔ shi. Amɛ hu wɔbaba amɛnaa wie ma tue. Yoo, wɔmimɛi. Bɛ wɔ afi oo afi. Akɛ ŋmɛnɛ Ŋɔɔwa Shɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛba nyɛtsɛ ma shi ya. Akane nyɛ, nyɛ ya bo. Ba Shade ŋa kɛ na we bii fɛɛ. Afi oo afi. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Wɔsɛɛ gbɔ be nɛɛ nɛɛ. Wɔkɛ shi feemɔ ni wɔyɔɔ. Kɛ ato wɔ wɔna wɔ. Akatsɛ wɔ akɛ wɔgboi shi atsɛ wɔ hiɛkalɔi. Wɔye afi kɛ mlijɔlɛ, wɔye afi kɛ maŋsɔ, wɔye afi akɛ wɔye afi. Tswa kɔnɔ omanye tsu ni abla wɔ. Yao, wɔ mami eye. Shika ba bɛ kɔnɔ wɔna wɔnyɛmimɛi yei tɛ komɛi. Amɛtsɛ na gba na mi sɛ sɔ. Nyɛmimɛi yei, yasi ba mi. Afi nɛɛ, atswa wɔ wɔtsɛ. Ribi Multimedia, Ribi TV. Nyɛbamɔ fɛɛ shi, yasi ba mi. Afi nɛɛ kɛ nyɛtsofɔ ka gbɛ ŋmɛnɛ. Shɔ nɛɛ tɛ ona nibii tɛ shɔ nɛɛ mi. Afi lɛ ŋɔɔ waa. Afi lɛ ŋɔɔ waa dɛ. Ŋɔɔ waa dɛ, tsa nɔ bo, shi eje kpɛ ŋɔɔ. Tsona. Ni nyanyo. Bɔ ni o sa ikpolo ni lɛ, ona kasi, bɔ ona miishɛɛ waa afi nɛɛ. Aa, o miishɛɛ ni yɔɔ wala ko bɛ tu lɛ. Yoo, yasi ba mi nyanyo. Akɛ Ŋɔɔwa Shɔ, mɛi bii kɛɛ akɛ Ŋɔɔwa Shɔ bɛ. Tɔ gbi ni, atɔ. Tɔ gbi ni, mɛni tɛ ba lɛ tɛ, abawu nu yɛ sɔlɔ mli ni. Ofainɛ yasi ba mi, wɔwu nu yɛ bo. Shi mɔ ni le tsɛ shia, ŋmɛnɛ ji gbi ni sa ni ele tsɛ shia. Yoo. Kɛ ŋmɛnɛ jeee ni awu nu bo nɛ. Ŋɔɔ ba sɔ jeee ni awu nu. Nuumo ta o, ekata wɔyi. Wɔbawu nu ni wɔna wɔtsɛ sɛɛ. Shi sa ni onu otsɛ sɛɛ dã. Dani kɛ ote gbɔ, ojo otsɛ sɛɛ ni ote osɛɛ. Ni kɛ nu obawu jio, mɔtɔ jio, no na no wu lɛ jio. Bɛ nu lɛ tsɔ na ba wu, jeee na wu fa mi. Shi tɔ gbi yɛ atɔ, eka tɔ nakai. Shi sa ni ole otsɛ ma we. Ole otsɛ ma shia. Kɛ ba yɛ fia wɔtsɛ kɔmɛ dɔn bi agbala o. Ewo yɛ futa fɔ, wala ka shi ŋmɛnɛ. Eyi omanye, eka manye ba. Yoo ni, afi oo, afi. Afi aya ni ebanina wɔ. Ni wɔgbala fɛɛ ba shi wɔ. Mɛni ŋaa wɔyɔɔ kɛha wɔnyɛmimɛi kɛha wɔsɛɛ afi? Afi nɛɛ lɛ, eŋɔɔ fe kɛ Hɔmɔwɔ kpekple. Nɔ ni wɔtaoɔ akɛ, ebɛ eko akɛ. Afi baaba eko ɛ, eŋɔɔ fe lɛ kɛ, nɔ ni wɔtaoɔ. Tswa ni omanye aba. Yao, wɔnyɛmimɛi yɛ dɔŋŋ. Nsumɔ mawie tɔ, shi mawie. Ekomefeemɔ akɛ no mli wala yɔɔ. Wɔ bɛ ekomefeemɔ ha. Wɔ fɛɛ, Teshie bii fɛɛ, maŋsɛɛ bii fɛɛ. Mi, Nii Otsi Komfo Maŋtsɛ, ŋkɛ nyɛ yɔɔ nɛ. Nii Brempong the fifth. Ni ŋkɛ nyɛ yɔɔ. Nakai ekomefeemɔ no mli wala yɔɔ, ee. Gbekɛ le onukpa, onukpa le gbekɛ. Ale nabii kɛ wiemɔ. Akafɔ mli kɛkɛ. Wɔmaŋtsɛmɛi, wɔyi fai, bɛ wɔkɛ nyɛ ha maŋtsɛ ko mɔ ko ni etsa nɔ. Yoo, bɛ wɔtsa nɔ kɛ nyɛ kɛ nɔ, ŋmɛnɛ wɔyɛ Nii Afutu Brempong We shia mli. Maŋtsɛmɛi sɔŋŋ yɔɔ biɛ nɛɛ, wɔlɛ wɔbaatsɛ gbɛkɛ mli tsɔ ni awo afi oo afi ni wɔbɔ ni manye. Omanye jurɔ anina wɔ. Migbɛi ji Nii Kotey Afutu Brempong ni ji etɛ. Pantan maŋtsɛ ji mi. Wɔ Nii Afutu We bii lɛ, wɔkɛ nɔ yɛ nɔ tsɛ. Ni no hewɔ, wɔpleee nii ahe. Kɛ abɔle abɔle aahu lɛ, nɔ ni ji onɔ, onine baashɛ mli. Gidigidi bɛ tsɛ. Minuumɔ ekɛɛ ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Wɔmiibi Naa Nyɔŋmɔ ni afi ni hoɔ nɛɛ, be ni eyaakpo enaa shi lɛ, wɔye Gbo ni wɔye Gbiɛnaa, wɔfee momo. Kpaanyɔ anina wɔ. Alɔnte diŋ eya sɛɛ flɛŋŋ. Wala, nɔyaa kɛ shwɛmɔ miibi oha Teshie maŋ fɛɛ kɛ Nii Afutu We bii. Bɔ ni afee, nɔ ni wɔtaoɔ, bɔ ni Teshie akɔ yɛ mama kpakpa ni ebu lɛ, kɛ eyi akɛ esaa naa nɔ lɛ, eko baasa Nii Afutu Brempong We bii ahe. Ni wɔmiibi tsɛ ni egbele gbɛ eha Teshie kɛ Nii Afutu We, ni wɔye obɔ, wɔbɔ obɔ, alɔnte diŋ eya sɛɛ flɛŋŋ. Kpaa ni wɔgbala fɛɛ ni ebashwie wɔdudɔ jurɔ naa. Ni tswa ni omanye anina wɔ, okaŋ gbi ahe. Tswa ni omanye anina wɔ, okaŋ gbi ahe. Tswa ni omanye anina wɔ, okaŋ gbi ahe. Afi ee, afi. Yoo, wɔnyɛ kome biɛ nɛɛ, ni fa nɛɛ wɔbɔ ni manye. Wɔsumɔɔ ni kɛji mutsɔ gbɛ, wɔnyɛmɛi pii eka maŋsɛɛ. Amɛnyɛ ni amɛbaye afi lɛ eko afi nɛɛ. Wɔtao ni wɔmɛŋa, koni wɔsɛɛ afi kɛ gbɛ gbele ha amɛ. Amɛnyɛ ni amɛbafata wɔhe yɛ maŋ nɛɛ mli. Oyiwaladɔŋŋ, atsɛɔ mi Nii Sasaku the second, Teshie Praso maŋtsɛ. Wɔmiikpa fai. Afi nɛɛ, efee ekpakpa eha wɔ. Bei pii kɛ nibii ni bafutu amɛ, no pɛ ji nii ni wɔnaagba. Wɔkpa fai. Wɔsɛɛ gbɔ ni baaba, wɔsumɔɔɔ nakai dɔŋŋ. Ekomefeemɔ ahi wɔteŋ. Mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, ni kɛ amɛshwe akɛ amɛbaaba, wɔkpa fai. Kɛ amɛba, koni afi aye jogbaŋŋ. Nɛkɛ hela nɛɛ ni ba nɛɛ hu, ebagba wɔnaa saŋŋ. Eha nibii fɛɛ fee basaa, nyɛmimɛi ni yɔɔ jɛi kɛ obo amɛ toi lɛ, amɛyɛ naagba. Tamɔ ni wɔ wɔyɔɔ biɛ wɔyɛ naagba, wɔmiikpa fai. Koni afi ni baa nɛɛ, amɛfee hela lɛ sɛɛ afo, kɛ esɛɛ fo pɛ, nibii baaya jogbaŋŋ aha wɔ. Koni wɔ afi lɛ ni wɔyeɔ, ekomefeemɔ aba wɔteŋ. Bei pii kɛ nibii lɛ ewa wɔ, wɔmiikpa fai. Koni Nyɔŋmɔ aye ebua wɔ, ni jɔɔmɔ aba wɔnɔ. Tswa ni omanye aba. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.